काम असो करो के एरे मेरे गाम का भी कही दे कि वास्तव में आदमी तो अणे केणो जो हर रीत में आवे जावे यार। हाँ, हाँ, तो आणो जाणो भी पड़े। पेला आता जाता कोन तोड़न मालम पड़ी के जहाँ तक आवा जावा नी का, वहाँ तक हगाया आवे नी का। हाँ, ने क्या मांडा मोसर में जावांगा तो हगाया आवेगा। अणे वाते ये हर रीत में जावा लागी गया। तो का आप तो हर रीत में जाओ ने, क्या को मोसर मांडा नी छोड़ो ने, फिर आपणे नानो कुंवारो कई तरह रइयो? दूसरा का नाना पेला को गा के नाना का हगाया नी वई। ने आपणे घरे आंगणो तो आपणो वाको, ने दूसरा ना ही नी कही रिया। पेला आपणो हदारो, फिर दूसरा को हदार जो। हाल अबे तक ठो पड़े, ठेकाणा कई नी वई रह्यो। अरे हगाया, हगाया, हगाया कई करो रे, हगाया की लाइना लगाड़ दूं। लाइना, वे कुरकुरा की थैलिया की लाइना लागे के नी लागे? रेल का डब्बा कई तर रे, इतर हगाया की लाइना लगाड़ दूं। पर खाली छोड़ावा वाला नी वेणा चाहिए। हाँ यार, ये हला कणा क्यां ती छोड़ी दे यार। असो कणा काई मंतर फूंके यार, मना वे जो हगे करवा तो आवे नी, वणा कान में असो कणा काई मंतर फूंके, तो वे एक दो दन, तीसरे दन, चौथे दन तो असो के, के यार, तम तमारे हिसाब ती देख लीजो यार, हमार तो वहाँ के आई नी, हमार जमी नी रो ने, हमार यो जमी नी रो ने, तो फिर थाके काई जमेगा भाई? बाठो जमेगा काई? हैं? अरे, मारे अंडे भी असोज वई रो रे, दादा पूछे ज जी, नाना के पांच छह गाम का देखी गया, ने सब जगह खेती बाड़ी सब देखी जा, जमी जा, ने वहां जाए ने असो कणा कुण बाठो फेंके यार, यो है कुण, मारे समझ में नी आवे यार, ये नटी जा, हैं? कोई जमीन कम है कि खामी काड दे, कोई नाना कम भण्यो तको है खामी काड दे, नानो कालो है खामी काड दे। अरे दादा, और काई करूँ के बोरो प्लस लगाड़ू के नाना की? या समझ में आवे कोनी यार। झंडन भी हनी, ये हगाया छोड़ा वाला पकड़े ही जो ग्या, तो हक्या थका खेत में पाटियां देवाड़ दूं। भगवान का होगन काई न कई रूं, अतरी री लागी री हमें। हाँ।